Waama digge beetote oogatina shuchchatino ade dabbichina'ot Kafi televizhiinooche gooroch qannitaane noon yecha giddet. Haaneena'oona tookki Tsiyoon Taaddele ago geddem taane noona tookkito shageemmooch oogiyoona taalliyo. Haaneena'on noo beshomona. Gurmaasheena'ochi daggiyoon gofiyooch shiiche qanne bi gedon gawaati dubbiye qoco turizimoona sporte koore kexo aarichite. Habtaam Wolde Sillaasich daakko beete. No aaduna tookki ago gaddit gurmaasho Saali Abbaa Oli gette. Qelli iqqechoona keeme koore ariyechoon. Keemo wotta giishache koore daggochoona wodde wocho beshi. Keemo iqqechoone. Iqqech keemo ne koori gaata getone wodde wochon beshi be akkibo ebich gabattan no ciinni gaata besha a Kafi guudon no ciinni gaata wodde gaanneena'o wodde no shawen ooget dicciti shaweena'on tacho hakkimmi gaanneena'o beetete. Eboshin kichi bekkiyo no qaawe. Bareena'o wotta boomona barbare shuune qoodeena'ona. Ta ebesheena'o beetete. Keeme keemo no tuna gaata. Barbare shuuneena'o no tuna gaata. Ta ebesho no gubbi beetina'o beetete. Eboshin wotta kichoch amo qaawiye hin aaf beetino. Bekkaano beetena gubbi beetina'o ebbo noon ciinni boono kachemmo tuno no hakke getan. Saali Abbaa Oli tunaba bare gurmaasheena'o boomi qelli iqqoona tunaba barbare qaawmi showooch gaacimi keemeena'o kooroona boono showooch amo halli abeddiyetem? Ebich wodde bushisheena'o kooro iqqo beet asheena'o kachemmooch tune gaata ta heno keyo ta waana ta qaawi. Ta waan shiicho bi qaawi. Ta bareena'on amoone shaahani ta tunemmo. I beetooch ta waan taan echa ane getone ebi wocho taan echa ta echeti wochon wotta wochina wocho imo ta qaawi. Ebich taan ta qiicca be qiicco keemeena'on tommooch iraaboosho gedona hin ta keemeena'on wotta ogoge wofaasheena'on gaannechina'on iibaaretina dukkere no macco gaachemmooch bareena'o wotta boomona kooroch boonot yemmooch wondo getettan ta ebeshe koorechina'o beenna'on kechi bekko qayetan ebochi kahiire bekkemooch ta qiicco geddabeto. Gurmaasheena'o boono qelle ikkoona boono qocon uumiyooch koore kexo amon yami gawaati beet? Gurmaasheena'o boono qocon boono uumiyemmooch illa dashbedda ha kendoona qoce shuno bi shun yemmomooch, inno koore kexooch beet qoppechina'o degoone boono mi beeto. Ikkino yaw no qoco amoone mon la wodde moota gette mooto noone no bullo la gugona no qoco amo gaata no ariya beeto bono beeto. Tunebaalle gin la nooch no qoco uumiyo no qaamo dech beeti gurmaasheena'och no qocon gaawcha no xiishi gaatane tunebaalle gaawo tune getteetomon no qocon uumiyo uumimmo noone noona no gurmaashoona echiyoonane. No koore kexooch beeti qoppechina'o boonoshich echeti gidoomoona deshkindoona. Boono shuwane boono kachemme shuune yunguroona, ya dego boono mi beet kaatone beeto. Gurmaasho Saali Abbaa Olin gallateti koore kechi wuleena'o gurmaasheena'o kiine ariyechina'o boono tunemmoocho yesha shuuni yemmi shuuneena'ono malletetone. Saali Abbaa Olin ogicha gallato. Bimmi beet keemeena'o no bullin illa gaacce moone no gurmaashooch gaawe gaboon imme moonem gabo ta waana beete. Getteetomon illa no koore kexoona kubbeqqi shuuno no qaawi. Ikkino illa shuuno no shuunammo no koore kexoona gurmaashooch amoona aawchire gurmaashoon uumiyo no qaawi imme bejeto shuuno qaawi. Shaahiyoochena desh xuggo kindo no qaawiye. Getteetomon baahile booto beemo akkiye, turizime booto beemo akkiye. Wotta no yechete, gurmaashon ebi xaa'on daammi'ina boonoshich bekkiyo no qaawiye. Amoochiye laqaabechina'o wonna boono bekkite kaattoonane waabe waabe no waan bi shaggito. No wotta no waan shaggete, hini qocoona turizime isporte shuuneena'on gurmaashooch beshiyo no qaawiye. Gurmaasheena'o kashe wotte xaa'o aallone immi echoonno Kafi Televizhinooti ijja ebi gurmaasheena'o kashe wotte xaa'on qannayooch kore kexoon hamme beeti kaattoono biritone. Andilla gurmaashoon no daanem booteena'o isportoona tokkii ishe beet mooyina'o beetete. Ebiyoona wotta isporte goorooch eb keemoon gaawochi'ina no mano ebi beshoona gurmaasheena'och keemo giddiyoona gurmaasheena'och wocho beshiiqqina gurmaasheena'och digeno immiqqina boono qellooch gabin shuuno shuuno bi qaawi. No wotta bi toommo dufaanoon no waane qaawi beetimo amoone geto no qaawiye. No kooree kexo tune yan beetana no dubbiye taateena'o bulla. Ebi dego gedoona ebi gurmaasheena'on no waanno giddiyem kaatto beetone. Boyono immem kaatto beetone. Tuneballi gin nooch and no qaawa beetimo amoone getteetomon no gurmaashoon no heechim xaa'o no qaawiye. Ani shaayoochena no dubbiye raggooch stadiyemo beete. Andi qannaye kexon tookki echere hin stadiyemoon macce kishooch bi beet qoodooch, macce kishooch kichire maccooch qaamamme gaaca gaaco imire hin stadiyemoon baahil turizime isporte koore kexooch no imigaata no gurmaasho arooche yoona. Arooche boonoshin qaawo beete isporte shuunoona, boonoshin qaawo beete boonoshich dego giibede degon degoona gurmaasheena'on no waan giddire, no koore kexoochena tuneba no dubbiyooche qaawim dego gedire, no gurmaashoon bechemmo noone, arichiyon immemmo noone imme gabiyone ta waana beeto. Manje gurmaasheena'ochi kociyo biltsiginnoocha imme shimboona Gimbi dubbiyoocha ihaatiyo gimo getteete. Ihaatiyoocha 2016 maare natti gurmaasheena'o liige gawaate riporto qoodiyech kuxina'o danetoocha qoppeete. Dubbiye taate dane mooshe koore kexooche danet hanon Samuel qoccite. Kuphe gurmaasheena'ochi koco biltsiginnoocha imme yaabe qaaroona gurmaasheena'ochi liige koce yaabo 2016 maare natti gawaate toommooch liige yaabechina'ona moosho beqqim kuxina'ona tookki injo geddite. Gurmaasheena'och liige koco ikonomi, ibaariyoona politike moosheena'och boono bacciyemmoch tunimmo tunon dubbiye biltsiginne parti koore kechi macce daniyoona iiqqe kuphiye gatte wulleno doono Taaggele Mangashi gettitone. Doono Taaggeli ebi koco gurmaasheena'och gaachittine toommooch shuuno qaawiheechi, ebi parti shalligoon ariyoona showe shaddiyooch boono heenon kechemmocho echetone. Yechetina'toch ebi gawaatoona bekket kuphoona niregeena'on ebommono gurmaasheena'o koce yaabe toommooch qannit senedon dubbiye gurmaasheena'och liige koore kechi wulleno doono Asirat Masfini gidditone. Taatechona parti shuuneena'on gawaatoona gurmaasheena'on gaachecho tuniyooch liige nayina'ona yaabechina'o boono wullittinon kechemmocho doono Asirat Masfini shalligichitone. Kociyoona shuunooch git gurmaasheena'o daachecho boono tunemmoch liige yaabechina'ona nayina'o shaahaniyo tuno qaawimmo tuno getteete. Gurmaasheena'o yooyoona qaawe goorooch giibeet gallaame dagge gaacooch qoodiyecho tunemmocho ihaatiye xooboocha shalligotite. Gurmaasheena'och kociyon ciinnimmona qaawemmi digenechiye shuunon shuunoona nayi xurittinon xiishiyo qaawihe iit ihaatiye qoodiyechina'o beqqim kuxina'och degoona dabbo kuphita giyemmocho malleteetete. Boongi ciicci goorooche Diyi 20, 2016 maare natooba muricci aallet hukkechon bi yeshon Xalle dubbiye pooliso aarichite. 10 nato naxe beegeta nalleet eb Ashabbir Keri ebiye aaf bi beemi xuggoochi hamoona bagon gaajji bashiima bi beeta One kexoocha bi yeshone pooliso aarichito dubbiye taate dane mooshe koore kexooche danet hanon Alemnesh Attum. Ciiccecho Ashabbir Keri Xalle dubbiyo Dachi xugguye beyechi gurmaashe Aynalem Iraagin wuxee hukkoona 10 nato naxe beegeta 2 natooye aaf nalleeto tunemmona ciice gooroon ciichaano muricci aalloona bi waat kitaamitooch bi wotton dubbiye poolise hajjiyechino saajin Attirs Gebir gettitone. Eb hukkechon ciinnimmona macco waane poolisooch shaggit qihoona and bi yecheto tunon gettit hajjiyechino ciiccecho Ashabbir Keri Duudi 4, 2016 maare nato aredda 9 saatooch Xalle dubbiyo Dachi xuggooch Sheemi gafooch One kexooch bi doono arichiyan bagon gaajji bashoona maabbeeta ciinnit macco immit qihoona yecheto tunoone birito. Hukkecho Ashabbir Keri ebiye aaf bari bare hukkeena'on halloona ebommono macce toommooch miixo bi shakkibe yagoon hajjiyechino tiijjitone. Ciicci goorooch nallee kexina'o ciici maacon bi immit hukkechon tatoona xiishi boono ciinnemmoch shuuno qaawihe iit Xalle dubbiye inde hajjiyechino muricci aallet hukkecho bi waat kitaamitooch bare hukkoon bi hallo hakkimmo tunooch ciiccecho Attirs bekkiyoona itone. Dachi xugge beyechina'o macce kice patrole eddechina'o bekkiti kuppe shuuno gallat immo tunon inde hajjiyechino attirishi gattitone. Ciirocha hajjiyechino hukko hallichi asho hakke taana sheeroye maach tuno hakkiyano tunon biriyona ciicci goroch naxet hukkachina'o bare hukkoche boono xallemmoch wocho bashitone. Maachihano. Sudaani koyechina'o nallefeena'o toommoch magge miixon shakkiteete getona agete a'i koberoch baccetete getteete. Ibaare taatechina'och koco kichit ripoortona Sudaan showoch 1721 wure tiichi keena'o halleto tunon bi biriyone xiisheto Samuel Qoccitich inda kobete. This week is the one year anniversary of the war in Sudan. What started as an internal power struggle has now Ebi koce inde korechino Antonio Guterrez nallefena'on wuxon daakka barbare haybena'on shakkiteete boyt Israele, Hamasna Sudane koyechi guuphina'on ogichi megona agete koberoch baccitone getteete. Inde korechino diggitine mikkire kexoch bo gidditi riportona Israelena Sudane eddechina'o doye kexina'ona iiwe gorena'on boono miixo, Hamasna Islame Jihado wotta doyechina'on biqofon daakka barbare haybena'on boono shakkiyon bo tijone malleteto. Beshet agenoche kotti Sudane koyechona koyebet Sudane kaate shaggech koyecho nallefena'on koye woretoch baccon daakka doye kexina'o ebommono iiwe gorena'o toommoch magge miixena'on shakkiyona boono yagoniye ebi riporto baccite bi getteto. Riporto giddebeto agete ibaare taatena'och kocona xiishet qihena'o toommoch koonjiyonane getteto tunemmona nallefena'och wuron tiichitete gettet haylena'o ebi a'i koberoch boono bacceto ebi magge miixena'on shakkiyoche boono neexemmochiye getteete. 2023ch koye daggoch bet nallefena'o toommoch shaggit keqqichim magge hayboona 21% daakkitona wuxona ashittine shappo wotta 35% daakkito tuno malletete. Israele nakechet Filisxeeme showo, Demokratik Ripablik Kongo, Meniyamari, Somaliye, Nayjeriyena Sudan showoch magge wure tiichi hukko halleteyti riporto ebi xiishe shuunono magge shuunone getona birite getteete. Ebi riporte biriyocha Israele koyechona diggitine haylena'on 5698 hukkena'on, Hamasi 116 hukkena'on, ebommono Filisxeeme Islame Jihado 21 hukkena'on hallite getteete. Sudan daggoch 480 wuxona 764 ache miixon daakka 1721 hukkena'o halliyoniye Royitersane xupho kichit qiho malleteto. Agete ibaare taatena'och koce inde korechino Antonio Guterrez Sudane koyechina'o wure tiichi hukkon shuunona ikko baron xoottoch giddite, ebi hukkono hallachone getona toottete teyitone getteete. You never think war will come to you. Kolesterole atton shuunet Phiraboshechi hin agetoche bo kasho beshete. Pensilin gettet atto danemmoch nabo tunet Japane shiijereno iiwe gattoch bo immit gaacoch kashona bo beeta wojje iche qayo meetina'on ayinikite. Al Aynoche danet hanon Tamrat Hayle. Akira Endo gettet Japaane shiijereno Japaane baalagare kitaamitoch 1933 maare natona bo shiijjona ubbe aagetoch beet biyechina'o daweyon boono danemmoch tuniti Phiraboshechino bo tunone getteto. Endo bo shiijjet 90 natona bo kasho besheto tunemmona Phiraboshechino barit hiinnona mulle biye daweyoch tunem istaatin gettet atton danona archehone. Ebi atto kolesterole meeti nabona dame tubbe xebbitunona mulle yaxittate qayona yeshetona iiwe qoppechina'ona ichebet atto tunone malleteto. Endo kolesterole meetona yesheti biyona bo geddit bosho pensilin gettet biyo ich atto shuuneyemmo shiiche boshon gedoch timo bi tunone getteto. BBC haanikkitomon Phiraboshechino dawiye gattona meeti ibaariyon gedditino tunetanna Nobele wojjon daniyan bo beeta bo kashe besho meetina'on aynoch bi gedone bireto. Professor Endo 1963ch bo danet atto dame maac beeti awi ogshon bi kettiyemmoch tunito tunemmona damo ashittine daggoch tatetinona bi shuuraremmoch deggimmo tunone getteto. Can be summarized as follows. Yeah, I discovered compactin. Ogat no ade dabbechina'o tanachich qannit gore hanena'o eboshin shayete. Hanena'on giddiyabe shiyon taddel yago gedet. Echet no ade qannayena'o notosh dabbemmocha tallet dikko.